ተፋሲል አኽባር። ሐይስ ርኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ዮም ወዚር ፒትሮል አሰይድ መካዋ መሐመድ ዐወድ ወወዚር ርዝቅ ማይ ወካህረበት አሰይድ ሙዕተዝ ሙሳ ላልትረከቡ እቶም ቅላም ልኡክ ሕኩመት ሱዳን እት ቃዐት ደንደን እንዳ ትከበታ ሀድጋ ምስሎም። እታ ህድግ ርኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወርኢስ ዑመር ሐሰን አልበሺር፣ እት ክፍለት ናይ እሊ ለህሌና ወርሕ የናይር እት ኤረትርያ ለአወደው እቱ ጠወሮት ዕላቀት ክልኢተን ድወል ለአረከዘ ህድግ ወእት መጃላት ሐዳስ ሐዲስ ሸራከት ሰዳይት እግል ትግባእ ለትበጽሐት እትፋቅየት እት መጃላት ጣቀት ወፒትሮል እብ ክሱስ እግል ትግባእ ለትቀድር መዓወነት ሀድገው። ርኢስ ኢሰያስ እተ ህድግ ሕኩመት ጅምሁርየት ሱዳን ጣቀት ወፒትሮል እብ ሕበር እግል ልክደሞ ለአነስአታ መባደረት እግል ትትዐወት ሕኩመት ኤረትርያ መዓወነት እግል ቲዴ ዱሊት ክም ተ አከዳ። ፈዓልየት ናይላ እት መጃላት ጣቀት ወፒትሮል ለትበጽሐት እትፋቅየት እትሊ ወቅት እሊ፣ ምን ክልኢቱ ለጀሃት ልጅነት ፈንየት እንደ ተአሰሰት ፈዓልየቱ በአከስስ ህድግ እንቡት ህላ። ርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሺር ዑመር ሐሰን አልበሺር፣ ምን ዮም 16 አስክ 18 የናይር እት ኤረትርያ ዝያረት ክምሰል ሰጀላ ልትአመር። እብ መዓውነት ኤረትርይን ወኢጣልይን ምኤምረት ዕሉም አሳር እት ሚነት አዱሊስ እግል 4 ሰነት እብ ትሉሉይ እት መርከዝ ሐዲስ ባጋ ሐፊር አሳር ሐዳይስ ከም ትረከባ መስኡል መትሐፍ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወመምቅርሓይ ናይላ በርናምጅ አሰይድ ዮሐንስ ገብረየሱስ ሸርሐ። እግል ኤሬና ተ ለሀበ ሐብሬ አሰይድ ዮሐንስ፣ አስክ እላ ክልኤ መብና ዕባደት ምን ረዪም ምፍጋር ጸሓይ ወምግባይ በሐር ለአመጽአ ወራታት ሴራሚክስ፣ ብናእ ወብዕድ አሳር ክም ትረከበ ወደሐ። እታ እት ዝያድ 400 ሄክታር ለፊሒናሁ አራዲ ገብእ ለሀላ ሐፊር፣ ምና ሻርኮ ለሀለው ኢጣልይን ምኤምረት ዕሉም አሳር ፕሮፌሰር አልፍሬዶ ካስቲልዮን፣ እታ ሀበየ ሐብሬ፣ ኤረትርያ አስክ እላ ለኢታየና ወእት ዐለም ስሜት ለኢትረከባ እብ አምኣት አላፍ ላልትዐለብ አካናት አሳር ከም ትመልክ ትሸርሕ። ሚነት አዱሊስየ እት አፍሪቃ እብ አሳር ሰልፋይት ደረጀት ለትረተብ ወርዙቅ አሳር ለባ ክም ታ እት ሸርሕ፣ ለወራታት ሐፊር ሰኒ ልትሰርገል ክምሰል ህለ አፍሀማ። እት ጃምዐት ሚላኖ ኡስታዘት ወባሕሰት ዕሉም አሳር ፕሮፌሰር ሴሪና ማሳ እብ ተረታ፣ እት ኤረትርያ ክምሰል መጠራ፣ ቆሓይቶ፣ ከስከሰ ወብዕድ አካናት አሳር ወታሪክ ምንመ ሀላ፣ ሚነት አዱሊስ ላኪን መናግእ ብዙሓት ድወል እንደ ገአት ወራታት ተጃረት ገብእ እታ ክምሰል ዐላ፣ እስባት ብዙሕ ክምሰል ትረከባ እሊ ህዬ፣ እግላ ወራታት ሐፊር ምህም ክም ወደዩ ሐበረት። ኡስታዘት ዕሉም አሳር ዶክተር ኪያራ ዛዛሮ እብ ጀሀታ፣ እብ አሳስላ ገአ ሕፍዝ ወለትረከባ ኸራይጥ ገብእ ለሀላ ሐፊር ለትፈናተ አሳር ልትረከብ ክምሰል ህላ ምስል ተሚም ናይላ ወራታት ህዬ፣ ኤረትርያ እት አፍሪቃ ሜልካይት አሳር ወታሪክ እንደ ገአት እት ዐለም ስሜት ፍንቲት እንደ ረክበት፣ ምሕል ሲያሰት እግል ትግባእ ሰእየታ ሸርሐት። እት ሚላኖ ምኤምራይት ሕፍዝ ድዋር ፕሮፌሰር ሱዛና ቦርቶሎቲ፣ ምስል ኤረትርይን ምኤምረት እብ መትዓዋን እግል ዘመን ብዙሕ ድፍንት ለዐለት ታሪካይት አዱሊስ ለዐለ አላ መሻክል እንደ አጽበጥካ፣ ላለ አትሐዜ ሕፍዝ ድዋር እግል ልግበአታ ለልትሰርገል ለሀለ ወራታት ጋንዐት ክምታ ሐበረት። እተ ወራታት ምነ ሻርኮ ለህለ ሙዋጥኒን ምኤምራት ዕሉም አሳር አሰይድ አማንኤል ቦኽረጼን ወአሰይድ ዳንኤል ኢሳያስ እተ ሀበው ረአይ፣ ለአካድም ተጃርብ እግል ልትባደሎ ክም ሰደዮም ወድሐው። ሚነት አዱሊስ ምን ካልኣይ ክፋል ዘመን ቀደም ሚላድ ነብየላህ ዒሳ አስክ ሳብዓይ ክፋል ዘመን ሐቆ ሚላድ ክም ሚነት ለዐለት፣ እት ግንራሪብ በሐር ፍንቱይ ህዬ እት ግብለታይ እንክር ቀይሕ በሐር ስሚት ሚነት ከም ዐለት ታሪክ ለሓኬ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ዓፍየት ሙጅተማዕ እግል አድመኖት ለአወድዩ አግዳት ወራታት አትፋዝዖት ሸዐብ ለአረከዛ ወራታት ለተአትናይት ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ፣ እት መዲነት ዐሰብ እተ ወደዩ እጅትማዕ ጌማም ሸርሐ። መስኡላ ፈርዕ አሰይድ ተስፋይ ገብረመስቀል እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ ዛህረት ለልዐደ አምራድ አግዳሄ ቲቢ ወሸለል ክም ሀጎጋ፣ ቀደም ውላደት ለትሳድፍ ሞት ዓሉቅመ እብ 91 ምን ምእት፣ ሐቆ ውላደት ለትሳድፍ ሞት አግሩዝመ እብ 44 ምን ምእት ክም ነቅሳ ወደሐ። ወዚረት ዓፍየት አሚና ኑር ሕሴን እተ አስመዐተ ከሊመት፣ ለውዛረት እግል አምር ወፈዛዐት ሸዐብ እት መትነፍዖት ዘመናይ ሕክምና እንደ ወቀለት፣ ለልዓዴ ወለኢልዓዴ አምራድ እግል ራቀቦት ክምሰልሁመ፣ ጠወሮት መቅደረት አዳም ብኔት ተሕትየት ወአላት ዲቡ እብ ክለ ሒለታ ትሸቄ ክምሰል ህሌት እት ተሐብር፣ ምን ዐደዮ ዲብላ እት ድወል ግዋሬ ለልትርኤ ሕማማት ሸለል እግል ንትነጄ ለተአንበታ ፊራሮ እብ ለትወቀለት እግል ሰርገሎቱ ጽቡጥ ክምሰል ለሀላ አግደ ወራታት ሰበት ቱ፣ ተረት ወመሻረከት ኩሉ ከፈፍል ሙጅተማዕ እግል ልትወቀል ትወሴት። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ሓለት መንበረት መዋጥኒን እት ወግም እንደ አታ፣ እበ ወድዩ ጅህድ ውቁል ዮምቴ፣ እተ አቅሊም ዛህረት ገሌ ሕማማት እት ለታሕተት ደረጀት ክሪት ከምሰል ህሌት እተ ቀደመዩ ተቅሪር አከዳ። ዲብ ጃምዐት አሕፋድ ሱዳን ለደርሳ ኤሪትርያት፣ እብ መናሰበት እድንያይት አምዕል አንሳት እግል አደቀቦት ንሽቄ ዲብ ሐንቴላ ትብል ስቅራት፣ ዲብ ዮም 25 የናይር ዲብ ሐረትላ ጃምዐት ዲብላ ገብአ፣ መዕረድ እግል ሸዕበን ወደውለተን ለወክል ለትፈናታ መዳሊት ወደያ። ለኤሪትርያት ወራታት ብስር፣ ልባስ፣ ዓዳት ወመናበረት፣ ነብረ ዓዳት፣ ከምሰልሁማ ታሪካይ አካናት ወርዝቅ ስያሐት ላለአርኤ ጽበጥ ከምሰል አቅረበያ፣ እብ መተቅብለት መትዐጃብ ከምሰል ረክበያ ምን መዲነት ከርቱም ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአሽር። ደረሳይት ራብዓይ ሰነት ሄለን መሓሪ ዲብለ ሀበታ ሐብሬ፣ ለዐፌ እብ ናይ ኖሰን በዳሪት ለወድያሁ ከምሰልታ እንደ አሸረት፣ ዮም ዓመት ላኪን እብ ጃልየት ኤሪትርይን ወመሕበር አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ወሰፋረት ፈድላግ እት እግለን ሰዳይት እግል ኩሉ ወራታት እብ ዋጅብ እግል ልሸርሓሁ ከምሰል ቀድረያ ሸርሐያ። ደረሳይት ራብዓይ ሰነት ሳባ መብራህቱ እብ ጀሀታ፣ ለሽቅል ምስል ብዝሐ ደርስ ወሪም መድረሰት ጅህድ ትሩድ ለጠልብ ከምሰል ዐላ ምን እንደ ሸርሐት፣ ዲብላ በርናምጅ እግል ዓዳት ወለመድ ሙጅተማዕ ኤሪትርያ እብ ዋጅብ እግል አደቅባ ቀድረን ሐበን ዛይድ ከምሰል ልትሰመዐን እንደ ሐበረት፣ ለአቅረበያሁ ጽበጥ ምን ሙደርሲን ዋልዴነን ወቤጽሐት መትዓጃብ ረኪቡ ህዬ፣ እግል መባደረተን ዝያድ ሒለት ክምሰል ለሀይቡ ወደሐት። ጃምዐት አልአሕፋድ ዲብ ኦምዶርማን ለህሌት ጃምዐት እት ገብእ፣ መዋጥኒን 26 ደውለት ክምሰልሁመ፣ ሱዳኒን ላተን ሐድ 5000 ደረሳ ክምሰል ደርሰ እታ፣ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ እብ ተውሳክ ተአፍህም። ስካን ሙዴርየት ሰገነይቲ ቀደም ሒን ከረም እተይ እግል አበርከቶት ኬዋ ሰርጉለ ክምሰል ህለው ትሸርሐ። ፍንቱይ ለስካን እት እዳረት ደዋይሕ ሐላይ ለልትረከብ ዐዶታት እንደ ትነዘመው ካድም ሕሙድ ሰርጉለ ክምሰል ህለው ወአስክ ሒን ከረም ለኬዋ እግል ለአተላልዋ ክምሰልቱ ሸርሐው። እተ ኬዋ ምነ ሻርኮ ለህለው አሰይድ ተስፋሃንስ አብርሃ ወአሰይደ ሀይለ ተብርሃን ተስፋይ እግል ኤሬና ተሀበው ሐብሬ፣ እሊ ለእሉ ሰርጉለ ለህለው ወራታት ሕፍዘት ማይ ወአተርበት እት አበርከቶት እተይ ተረት ዛይደት ክምቡ ሐበረው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ሐላይ አሰይድ ተኽላይ እሙን፣ ስካን ናይላ ዐዶታት እተ ሳምን ስስ አምዕል እት ልትፈረሮ ሰርጉሉ ለህለው ወራታት እንዳ ሐመዳ፣ እምቡታሙ ለህለው እብ ዛይደት መሻረከት ሸዐብ እግል አተላሉ ክምቱ አፍሀማ። ሐይሳም መተቅብለትና እሉ ለእሉ ታብዕ ጸንሐኩም። አክባር ቀበት ዐቱ፣ ግራ ለሐጫር ምትዐዴት አክባር ካርጅ። መርሐባ ብኩም እብ ድግማን አክባር ካርጅ። እት መሻዕትረት ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ ለአትለአከት ክምታ ለትሸርሐት ራድኢት እንሳንየት፣ እት ዮም 27 የናይር እት መዲነት ባንጊ ከም አቴት ዔማት አክባር ሸርሐያ። ለራድኢት እንሳንየት እብ ሰበብላ እተ ዐድ ልትርኤ ለሀላ አንዓር እግል ሰለስ ሳምን እት ሕዱድ ካሜሮን ክርዐት እንዳ ዐለት መዲነት ባንጊ ለአቴት ለነብራ ክምታ ለትሸርሐት ራድኢት እብ አንዓር እንዳ ትሸዕተረው መናበረት እኪት ለሓልፎ እግላ ሀለው አንፋር እግል ቱ ዐል ክምታ ተአመራ። ምናታ እብ ሱልሓም ሐሽምት ልትርኤ ለሀላ ዘማቴ፣ ትሉሉይ ለራድኢት እታ ለአስትህሉ መሻዕትረት እግል ትብጻሕ ለሀላ አብካት ጨቢብ ክምቱ፣ እግለ ጋሪት ምን ቅሩብ ለደልዋ ጀሃት ወደሖ። እት ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቃ ገብእ እባ ሀላ አንዓር እብ ሑዱ 2.6 ሚልዮን መዋጥኒን ናይላ ዐድ እንደ እዴህ ራድኢት ልታከው ከምሰል ህለው ተቃሪር ለሐብሮ። እባ አንዓር ዝያድ 2000 ብዕዳም ክም ቀተለውማ ልትሀደግ። እት ኢንዶኒጅያ ዝላም ዐገብ ለሰበበዩ ሀረአት ምድር እት አዳም ወሙምተለካት መደረት ዐቢ ክም አጅራት ሸርሐ። እባ ጀዚረት ጃቫ ለሳደፈት ብቆት ጠቢዐት እብ ሑዱ ስስ ነፈር መይቶ እት ህለው፣ 14 ብዕዳም ምክራዮም ድሊት ከም ኢህሌት ለትረከበት ሐብሬ ትወድሕ። እባ ብቆት አብያት ብዙሕ ወብዕድ ብንየት ተሕትየትመ ክም ትደመረ ተአመረ። እተ ድዋራት ዘልም ለህሌት ዝላም ዐገብ ተአተላሌ ሰበት ህሌት፣ እት አዳም ወሙምተለካት ለአትጀሬ መደረት እግል ትወስክ ክምሰል ትቀድር ሰብ ሰልጠት መንገፎ አርወሕ ናይለ ዐድ ለሐብሮ። እት ኢንዶኒጅያ እብ ትሉሉይ ለትፈናተ ብቆት ጠቢዐት ክም ሳድፍ ወእብ ሰበቡ ህዬ እት አዳም ወሙምተለካት ደረር ክም ጀሬ ተቃሪር ናይለ ዐድ ለአፍህም። እት ደረጀት ድህርት ለልትረከብ እቅትሳድ ኢጣልያ ወአስጳኛ፣ እትላ ሰነት እላ ስን እግል ለአርኤ ክምሰል ቀድር ሰአረ ውዛረት ናይላ ዐድ ሸርሐው። ህቶም እት መዲነት ሮማ ኢጣልያ እንደ አትራከበው እተ ሀድገው እቱ፣ እቅትሳድ ዐዶም አስክ ክፍለት ሰነት 2014 እብ ሰር እግል ለሐሶሴ መስኢት ክም ወዱ እቱ ሐበረው። ለሰብ ሰልጠት እሊ መሻክል እቅትሳድ እግል ልርሄ እብ ሕበር እት ከድሞ ቅያስ ሐገሌብ ሽቅል እግል ለአንቀሶት ክም ከድሞ ወደሐው። ምናታ እት ለዳህረት ደረጀት ለልትረከብ እቅትሳድ ናይ ክልኢተን ለዐድ እት ቀበት ሰነት አትሓያስ እግል ለአርኤ ከም ኢቀድር መሐልሊን ናይለ መጃል ለአፍህሞ። እብ ሰበብላ እተ ዐዶታት ልትርኤ ለሀላ መሻክል እቅትሳድ መላይን ምን መዋጥኒን ሽቅል ክም አለቦም ልትሀደግ ጻንሕቱ። እብ አሳስ ተቃሪር እቅትሳድ ዐለም፣ ቅያስ ሐገሌብ ሽቅል እስጳኛ እት ሐድ 27 ምን ምእት ዛይድ ከምሰል ሀላ፣ እሊ ህዬ ዕልብ ቅያሲ ለጸብጥ ክምሰልቱ ልትአመር። ከሐይሳም መተቅብለትና እግል ለአሰዓት ዱሊል ዐለ አክባር ዲብላ ትማም ህሌና፣ ምስለ ተርፋ በርናምጃትና ነሐድገኩም። መታብዐት በኪተት።